ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓማ ሐይሳም መተንስየትና። ዮም፣ ዮም 20 ወርሕ ክልኤ 2020 ቱ ከናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነአነብት ህሌና። ተፋሲል አክባር። ሐረስቶት መዳላዮም እግል ከረም አጊድ እግል ለአትምሞ ክምሰል ወጅቦም፣ ሓክም አቅሊም ግብለት አሰይድ ሀብተአብ ተስፋጽዮን ምስል ሐረስቶት 43 እዳራት ደዋይሕ ምዴርያት መንደፈራ ወድባርዋ ዲበ ለወደዩ ህድግ አትፋቀደ። አሰይድ ሀብተአብ ምን ዮም 11 እስክ ዮም 19 ፈብራይር ዲበ ድዋራቶም ምስል ሐረስቶት ዲበ ለወደዩ ህድግ ቀደም ከረም ሐረስቶት በርናምጃት ሐርሶም እብ ዓመት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ህዬ ወአጥፍሖት እርድ ሐርስ ወአሽፈሮት ህዬ እብ ፍንቲት እግል ለአትምሞ ክምሰል ቦም ሸርሐ። ዲበ ለሐልፈት ከረም ሀረሞ ዲብ እተይ መደረት ዐባይ ክምሰል አጅራ እንደ ሐበረ አሰይድ ሀብተአብ ሐረስቶት እግል ዳፍዖቱ ዲብ ግርሆም ባድሎት ዘርእ እግል ሊደው ወአርዶም እብ ዋጅብ እግል ልሸዕጎ ወልታብዖ ሐቆም አትፋቀደ። ሐረስቶት ጎማት ሰብ ምህነት ላረክቦ እቡ አፍካት እግል ለሀሌ ለአፈግረ በርናምጅ ክምሰል ሀለ ሐበረ። መዲር ዓም ፈሬዕ ሐርስ ወአርድ አሰይድ የማነ አባይ እብ ጀሀቱ፣ እተይ ሐርስ እግል ልዕቤ ምን ሒን ሐርስ እስክ ለአቴ እበ ሰበትለ እግል ልግበእ ለቡ አግቡይ ዕልሚ ተውዴሕ ሐቆለ ሀበ፣ መትነፋዕ ሽፍር ጠቢዐት ዲብ ዳፍዖት ሀረሞ ወአበርከቶት እተይ ምህም ሰበት ቱ እግል ለአተላሌ አትፋቀደ። በቃዐቱ ለኢተአከደት ድድ ሀረሞ ወባልዒን ላቱ አድውየት ወሽፍር ስናዐት መትነፍዖት ሽላሕ ወክስሐ ናይ ምድር ሰበት ሰብብ ሐረስቶት ምን መትነፍዖት እቡ እግል ልጀመሎ እንደ አትፋቀደ አሰይድ የማነ አባይ፣ ሐረስቶት ዘርእ ወጂብ እቡ እግል ልትነፍዖ መክረ። መሽተሪከት እብ ጀሀቶም ሰዳይት ሰብ ምህነት እግል ትግበእ እግሎም፣ ዲብ አግቡይ ዘርኦም እግል ልደገጎ ወእብ ሕኩመት ለልዳለ ትራክተራት ዲብ ኩሉ እግል ልትባጻሕ፣ ዲብ ካረሮት መዳንን ለሰዴ ሐጅዝ እግል ልዳለ እግሎም ወለልብል ወብዕድ አራእ ወፊናታት ቀደመው። በርናምጃት ፊቃዶ 45 ሰነት ጀራይም አባይ ዲብ አስመረ ወድዋራ ማሌ ዮም 19 ፈብራይር እብ ደረጀት አቅሊም ምግብ ዲብ ወክድባ ትዘከረ። እተ ውቁላም ሰብ ስልጠት ሕኩመት ወጀብሀት ሸዐብ ወክድባ ወዐዙመት ለገብአት እግሎም ጋሻ ለሐድረው ዲባ መናሰበት ምዲር ምዴርየት በሪክ አሰይድ ተስፉ ፍስሐጼን እተ ለአስመዐየ ከሊመት፣ ቀደም 45 ሰነት ዲብ አስመረ ወድዋራ ለጀረ ጀራይም አባይ ኦሮት ምና እግል ሸዐብ ኤሪትርየ እግል ሕርየቱ ወሕሽመት ስያደቱ ለደፈዐዩ ክቡድ እስትሽሃድ ክምሰል ተ ሐቆለ ሸርሐ፣ ሸባብ እሊ ታሪክ እሊ እብ ዋጅብ እግል ለአሙሩ ውድየቶም ምና እብ አውለውየት ዲብ ሸባባት ለረከዘው በርናምጃት እግል ልግባእ ክምሰል ወጅብ ሐበረ። እተ አምዕል ዲብ ሰነት 1975 ወሰነት 1976 ዲብ ወክድባ እብ ዴሽ ንዛም ደርጊ ለአትቀተለው ዝያድ ምእት መዋጥኒን አብርያእ አስማዮም ዲብ ልትቀረእ ምን መለገት ለናይለ ጀሪመት ለፈግረው መዋጥኒን ህዬ እበ ለረአወ ሸሃደቶም ሀበው። ለበርናምጅ ጀራይም አባይ ወመትሰባል ሸዐብ ኤሪትርየ ለለርኤ እብ ሕላይ ወአሽዓር ለአተላ ዐለ። አስክ ዮም 22 ፈብራይር ለለአተላለ ፊቃዶ ጀራይም አባይ ዲብ አስመረ ወባካታ እብ ሰሚናራት ምነ ጀራይም ለደሐነው እበ ለቀዱም ዝክርያት፣ ዕፈ ስወር ወራት ፈን እተ ክምሰሌሁመ ቅራአት አስማይ ሹሀደ ናይላ አምዕል ለከምክም ቱ። መስኡል ፈረዕ ዓዳት ወርያደት አቅሊም ምግብ አሰይድ እንድርያስ አስመሮም እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ሀደፍ ለፊቃዶ ታሪክ እግል ልሰጀል ወሸባባት እግል ለአሙሩ እንደ ትበሀለ ክምሰል ቱ ወድሐ። ዲብ ሰነት 1975 ወሰነት 1976 ዴሽ ንዛም ደርጊ ዲብ መዲነት አስመረ ወድዋራ ዲብ ሻሬዕ ለረክበዉ ኤሪትሪ እተ ክምሰሌሁመ ዲብ አብያት እንደ አተው እብ ረሳሳት ወጅረድ እብ አምኣት ለልትዐለቦ መዋጥኒን አብርያእ ክምሰል ቃተለው ለልትዘከር ቱ። እት ገበይ ነፋሲት ባጼዕ ገብእ ለሀላ አስነዮት ገበይ ወቢንቶታት ዲብ መዳፍዐት ብቆት ወመደረት ዶር ዐቢ ክምሰል ቡ እባ ጽርግያ ለልትነፍዖ ሰዋግየን መካይን ሐበረው። ለረአዮም ለሀበው እብ ሰበብ ካርበት ለጸንሐት ጽርግያ ዲብ መካይን ጀረ ለጸንሐት ብቆት ቀላል ክምሰል ኢኮን እንደ ሸርሐው፣ ገብእ ለሀለ አሳናይ እግላ ምሽክለት እንደ አቅለላ ዲብ ሀወኖት ፍገሪት ክምሰል ተሀሌ እግሉ ረአዮም ሸርሐው። ህቶም እብ ተውሳክ ዲብ ወክድ ጊም ወጽልመት ለሰደ አሻይር ትራፊክ አሳናይ እግል ልግበእ ዲብ አትፋቀደው። እት ሸሪከት ብናእ ገደም በዐል መቅደረት ሀንደሰት ዳንኤል መብርሀቱ፣ እብ ሰበት ለገብእ ለሀለ ወራታት እተ ለሀበዩ ተውዴሕ ለሽቅል ካርብ ለጸንሐ ብናእ አስነዮት፣ ጨበል ለአትመልአ ከባሪ ወመጃሪ አንደፎት፣ አስነዮት መዳውር ክምሰሌሁማ ብዕድ ወራታት ክምሰል ሸምል ሐበራ። መሀንድስ ዳንኤል ዲብ ደንጎባ ለከጥ አሳስያይ ሐል እግል ልርከብ፣ ጽርግያ አፊሖት ወአሻይር ትራፊክ ክምሰል ለአትሐዘ ዲቡ ሸርሐ። ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ገብእ ለሀላ ወራታት ነዳፈት ድዋር ለጌምም እጅትማዕ ዲብ ዮም 16 ወርሕ 2 ዲብ መዲነት ዐሰብ ገብአ። ለበርናምጅ ፈሀም ወታብዐት መሻረከት መዕያ ሰበት ጠልብ መስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ክምሰል ሻርኮ እቱ ክምሰል ገብአ ለሐበራ ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት መስኡል ውሕደት መዕያ ለትመርሐ ነዳፈት ድዋር አሰይድ ዐብዱሰላም ናስር፣ ፈዓልየት ቀራራት ወፊናታት ናይላ ዲብ ሰነት 2019 ለገብአ ወዐላ ክምሰል ጌማም ራይ ትቀደመ ዲቡ። ለበርናምጅ አስክ እላ ዲብ 71 ደገጊት ወዲብ 25 ቀወሺ ልትከደም እቡ ክምሰል ሀላ፣ ለተርፈያ ደገጊት ህዬ እትላ ሰነት እላ ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል በርናምጅ ፋግር ክምሰል ሀላ ለሐበረ አሰይድ ዐብዱሰላም፣ ክድመት ሕበር አሳስ ዐውተ ክምሰልተ ወድሐ። ሕማማት እበ ብንየት መራክዝ ዓፍየት እንደ ኢገብእ፣ እብ አከዶት ነዳፈት ድዋር ዳፍዖቱ ክምሰል ልትቀደር ለሐበራ መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አሰይድ አሰፋው ነጋሴ፣ እብ ጀህቱ ለበርናምጅ እብ መታያስ እንደ ትረአ፣ ላለአደምዕ እግል ልግበእ ትፋና። ሓክም አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ሰፊር መሐመድ ሰዒድ መንታይ ህዬ፣ ኦሮት ምን ሀደፍ ዐማር ላቱ በርናምጅ መዕያ ለአሳሳ ነዳፈት ድዋር ዲበ ለትትኤተን ዲብ ወክድ ዲብ ፍዕል እግል ልውዐል መዓወነት መጅተማዕ ወመሽተሪከት ክምሰል ጠልብ አትፋቀደ። እላ ክርን ገቢል ኤርትርያ ምን አስመራተ። ሕኩመት ሊብያ ዲብ መዲነት ጥራብልስ ወድዋራ ገብእ ለሀለ ህጁማት እግል ልብጠር ገብእ ለጸንሐ እድንያይ ህድግ ክምሰል አንሰሐበት ምኑ አተአመረት። ለሕኩመት እሊ ትሸርሕ ለህሌት መሰልሒን መትቃውመት ዲብ ዮም 18 ፎብራይር ዲብ መዲነት ጥራብልስ ለወደዉ ህጁም ሐዲስ ሐቆለ ጀራቱ። እበ ህጁም ዲብ መምተለካት ከሳር እቅትሳድ ወእጅትማዕየት ክምሰል ጀሬት ለሐበረት ሕኩመት ሊብያ፣ ሕድ ለትሸቢህ በሊስ ክምሰል ተህይብ ዲቡ ሕዝረት ህሌት። ረኢስ አፍጋኒስታን አሽረፍ ቀኒ እተ ለሐልፈ ወርሕ ሰብተምበር ናይ ሰነት 2019 እተ ለገብአ ወነቲጀቱ ማሌ፣ ዮም 18 ፎብራይር እብ ነያረት ላትሸርሐት ሕርያን ረአሰት እግል ካልእ መረት ክምሰል ተዐወተ ተዐለነ። ረኢስ አሽረፍ ቀኒ ዲበ ሕርያን 50.6 ምእታይት ሶት ክምሰል ረክበ። መፈወድየት ሕርያን ናይለ ዐድ ምንመ ተሐብር፣ ለአግደ መትጃግራይ ለዐለ ዐብደላ ዐብደላ ላኪን፣ እግለ ነቲጀት እንደ ነክረ ህቱ ክምሰል ተዐወተ ልትከሐድ ሀላ። ትርክ ወሱርያ ዴሽ አስክ ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ትርክ እብ ሩስየ ለተላ ዴሽ ሱርያ ድድ መትቃውመት ገብእ ለሀላ ዐመልያት ዐስከሪ ዲብ ጋብሆት ዲብ እንክር ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ሱርያ እብ መካይን መደረዓት ለተላ ወሱክ ዴሽ ተአተ ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ለዱለት ዲብ ዮም 18 ፎብራይር ሐድ 300 መካይን መደረዓት ወአስልሐት ክቡድ አስክ አቅሊም እድልብ ክምሰል አትሐላለፈት ለከበረት ተውሳክ ለትፍህም። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም አሰብሕ ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብላ ተማም።